Hello ripengrang, sakantiko nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarik de ian 14/11 month 2025 mo. De da·ode, anga na·simangna da·alna second-na house ending-rangko ra·baha, jemangan da·alni house ending-ko kal·na sika anga na·simangna ra·bengamo. De da·ode, da·alni isapko niangna skang mijalni result-ko bang·gija niplatna. Mijalode first-o ian house repeat kal·amo, first-ode 87 kal·a. 87 kal·a. Second-ode 03 kal·amo. Ian na·simangna mijalode angni on·atanio second-o 100% success ong·a. House-ba anga na·simangna 3-ko on·amo. 3-ko on·a aro 0-ko on·a. Ending-ba betako on·achim. 8-ko on·a, 0-ko on·amo. 8-ko on·a, 3-ko on·a. Ian na·simangna house ra·gipaba namen success ong·a, ending ra·gipaba namen success ong·a, aro number mancha anga na·simangna hit number-o 03-ko on·amo. Ian mai dake success ong·kona. Na·simangna second-oba namen success ong·enga. Jemangan second-ko kal·na sika, bang·batan second-kode kal·jenggenmo. Indiba badia biapo second man·a uamangsa kal·na man·aigen, basakobade first mangmangko palaia badiaba biapode, indiba second-ko palgiparangode ra·na gita chance man·amo. Anga na·simangna ia antide anti gimik gita nong·angenga second-kode, indiba first-kode na·simangna anga salsasan success ong·e man·engamo. De, da·ode, salgni dongkuenga, da·al knal kal·na gita. Da·alna na·simang house ending-rangko kal·nakode man·gen. Da·alna anga na·simangna ra·baha jemangan house-ko kal·na sika kal·aibomo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·bo, aro saksa sakgipana share ka·atbomo. De, da·alni house-ko anga ra·benga. Da·alni house-de Da·alni house-kode anga na·simangna name isape ra·bahamo, jemangan kal·na sika kal·e nibo. Da·alni house-de anga 4-ko man·ane. 4-ko man·a. 7-ko man·amo. Ending-de, ending-ni betako man·a, 5-ko man·a, 4-ko man·a. Na·sima uniko kal·nade mingchigini gaptaijawa da·alba, jemangan tari kal·na sika, tari kal·e nibomo. Da·alni house-de ian 7 ming 4, ending-ba 5 ming 4 mo. Na·sima uniko tari kal·e nibo, skangba 74, 47 dake tari kal·chengbo. 54, 45, 75, 57, double 4, 45, 54, 74, 45 mo. 74, 47. Jemangan tari kal·na sika, tari kal·bomo. Da·ode na·simangna iunide mingchigini guti gapja, jemangan tari kal·na sika, tari kal·aibojok. De da·o anga na·simangna pial number-ko ta·rake on·angna. Da·alni pial number-de mingbonga select ka·e ra·baramo. Da·alni pial number-ode double 4, double 5, double 7, double 0, double 8. Iako ra·e nibomo. Ripengrang unikode double 8-ko ra·e nibo. Ia double 4-ko ra·e nibomo, jemangan ra·na sika, ra·e niaibojok. De da·ode anga na·simana direct number-ko ta·rake on·angnamo. Da·alni direct number-ode 59, 58, 57, 57, 68, 69. Iako na·sima ra·e nibomo. De ripengrang unikode ia 68-ko natinga. Ia 59-ko natingamo. Jemangan kal·na sika, kal·aibo. Da·ode na·simangna anga bon·kami hit number-koba ra·benga. Da·alni hit number-ode. Jemangan hit number-ko kal·na sika, kal·aibomo. 64, 60, 14, 15, 18. Iako na·simang kal·e nibomo. Ripengrang unikode 60-ko ultai kal·e ni. Ia 14-ko kal·e nimo. De da·alni video de rangsan nisuba sakantikon mitela.